Амын еттык, тумгытури! Ии, мытъенмык. Мэӈӄо еттык? Ярайпы. А, ээ. Гыт микигыт? Гым Игорейгым. Гыт-ым микигыт? Гым Ярославейгым. Ээ, гыт-ым микигыт? Гым Алинатейгым. Ээ, гыт-ым? Гым Натисейгым. Ээ, гыт-ым? Гым Алинайгым. Ээ, гыт микигыт канган? Гым Богдан. Богданейгым. Ии, гыт ӈанӄэн ӈээккэӄэй микигыт? Гым Таняйгым. Таняйгым. Гыт-ым? Гым Альбинайгым. Ээ, гыт-ым? Гым Динайгым. Ээ, гыт микигыт канган? Гым Максимейгым. Ээ, гыт-ым? Гым Федяйгым. Ээ, гыт канган нэмыӄэй микигыт? Тынтыяан. Гым Гогайгым. А, ури ӄэй. Туа сомак. Тъэрӄав классык ныкэԓиткуйгыт гыт? Ӄикви, Гена. Гым ныкэԓиткуйгым. Ам... Амӈырооткав классык. Ии, амӈырооткав классык. Гыт-ым, Гога, тъэрӄав классык? Гым нам... Мынгыт... 10. 10-ӄав. 10-ӄав класс. Ээ, ӄэй. Богдан, гыт-ым тъэрӄав классык канган ныкэԓиткуйгыт? Гым... Ӄон... Ӄон... Ӄонъасгын. Ӄонъ... асгын. Ӄикви: ӄонъасгынӄав классык. Гым ӄонъасгынӄав класс. Ээ, туашу. Гыт, Натис, тъэрӄав классык ныкэԓиткуйгыт? Гым... Века. Амӈырооткав. Амӈырооткав класс. Ии, тываԓёмык. Ии, Федя гыт. Гым амӈырооткэн класс. Ии, каако. Ии. Миӈкы гыт нынымытвайгыт? Ярик. Гым Нынымытвайгыт. нынымытвайгым Урэк. Урэк. Ии, ӄэйвэ, мури урэԓьымури. Ӄиквытык. Мури урэԓьымури. Ии, ӄэйвэ. Микынин-ым атэ ԓымӈэвыт эпы ивиниԓьын? А? Микынин? Игорь. Гымнин эпы ивиниԓьын, Тэо Юрий Васильевич. Ии, ка, гыт, гынин-ым мэӈин? Гымнин эпы ивиниԓьын, Рахтытагин Олег Владимирович. Ка, ԓымӈэ микын? Гынин мэӈин атэ? Гымнин атэ ивиниԓьын, Томилов Геннадий Александрович. Тываԓёмык. Ка, йъарат нытэӈӄинэт оравэтԓьат ынӄэнат. Ии, тываԓёмык. Ныкынтэӄинэт ытри ынкъам ныгъюԓӄинэт. Ӄэйвэ? Ии. Ръачисло ӈан игыр, микынэ нытвынэн? Микынэ нытвынэн, ръачисло игыр? Игыр 4-ӄав апрелькэн ы’ԓё. Ии, ӄэйвэ, игыр 4-ӄав. Ии. Гымыкрээн ӄытвыгыткы мургинэт ԓыгъоравэтԓьаеԓыкэнат выргыргыт. Гымыкрээн. Ии, мынымгомык. Ӄ. Ӄ. Ӈ. Ӈ. Г. Г. Ӄэӄ. Ӄэӄ. Ӄуӄ. Ӄуӄ. Ӄыӄ. Ӄыӄ. Ӄиӄ. Ӄиӄ. Ӈин. Ӈин. Ӈот. Ӈот. Ӈ. Ӈ. Ԓе. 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 Э. Э. Ԓю. Ԓю. У. У. Ги. Ги. Гъи. Гъи. Гэ. Гэ. Гъэ. Гъэ. Ӄэ. Ӄэ. Ӄэт. Ӄэт. Ӄэтаӄэт. Ӄэтаӄэт. Ӈит. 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 Эԓеӈит. Эԓеӈит. Ԓым. Ԓым. Ԓымгыԓым. Ԓымгыԓым. Гоԓ. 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 Гыргоԓ. Гыргоԓ. Ии. Амын вэԓынкыӄун тури. Мытытвынат ԓыгъоравэтԓьаеԓыкэнат выргыргыт. Аны ӄун вай ӄыгитэгыткы столыткынык ваԓьыт. Ръэнутэт, микынэ вай вотӄэн ԓыги? Ит. Итгиԓгын. Вотӄэн вай ръэнутэт? А, Гена? Вот, вот. Мытӄымыт, ии. Вотӄэн вай ръэнут? Тиноэри. А, ръэнут? Ю. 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 Юӈэв. Ӄэйвэ, юӈэв. Ии. Тиноэри. Вай вотӄэн ръэнут? А? Гена? Кыкватъоԓ. Ӄэйвэ, кыкватъоԓ, ии. Вотӄэн вай ӈирэӄ ръэнут? Выт. Выт. Рэԓ. Вытрэԓ. Ӄиквытык: вытрэԓӄын. Вытрэԓӄын. Или вытрэԓӄырэԓ. Вытрэԓӄырэԓ. Рымавтыт ныгичиӄинэт ынкъам ӈан рымавтэпы нытэйкыӄин вытрэԓӄырэԓ. Рымавыт торгынан ԓыги. Ии. Ӄэйвэ. Вотӄэнат-ым ръэнут? Кав. Натис. Кав. Кавкав. Ии, ӄэйвэ. Вотӄэн ӄун ръэнут нычачаӄэн? Морошка. Ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Рыт. Рыт. Рыттыт. Ии, тэӈ, ӄэйвэ. Аны ӄун ӄыпаԓёмтэԓтык ӄайпыӈыԓ. Ракаԓевэтгавыӈнэн Кавранто Богданана. Пасу турык-ым кэԓиӄэй, нэмыӄэй ӄыкаԓевэтгаквытык. Ии, ӄымгогэ. Мургин тэйӈэт. Мури нынымытваморэ аӈӄачормык Урэк. Мургинэт гынниӈӈыттыԓьыт ныкынтэӄинэт ынкъам ныгъюԓӄинэт оравэтԓьат. Ԓьэԓеӈкы ытри нымэмыԓёӄэнат, нунъэԓюӄинэт. Гырокы ынкъам гытгак нырыркоӄэнат, эԓек-ым ныръэвуӄинэт. Ынӄэнат аӈӄакэнат гынникыт мургинэт тэйӈэтти. Ымыԓьэты рооԓӄыԓ гынниккин: ымы авэн, мытӄымыт, итгиԓгын, муԓԓымуԓ, кэчээрыт, понты, ӄэник, кычимаԓгын, ԓиӈԓиӈ. Ынанмытӄыԓьын мургин рооԓӄыԓ рыркатъоԓ, ӄэԓюӄ ԓьэԓеӈкы рыркатъоԓ пэԓгомэты ваԓьын тэйӈэт. Ии, ии, ӄэйвэ. Ӄыпаԓёмтэԓтык. Ии. Ынраӄ-ым ӄыгитэгыткы, ӈанэнкы варкын словарь, ӈутку. Словарь. Ӈутку. Ии. Китаӄун ӄытвыгыткы, миӈкыри ԓыгъоравэтԓьамэԓ «пища», «еда». Ӄикви китаӄун, Гога. Тэйӈэт, рооԓӄыԓ. Ӄиквытык: тэйӈэт, рооԓӄыԓ. Тэйӈэт. Ӄэйвэ. Удачливые. Удачливые, Ярик. Ныкынтэӄинэт. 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 Ӄэйвэ. Умелые. Умелые. Ренат. Ныгъюԓӄинэт. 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 Звери. Игорь. Гынник. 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 Больше всего. Микынэ ԓыги, больше всего? А, Богдан. Анна. Чуэн. Ынан мыкычьын. Ынан мыкычьын. Ынан мыкычьын. Ии, ӄэйвэ. Очень сытная. Очень сытная, Гена. Пэчгомэты. Пэчгомэты. От слова пища. Пэчгома морэ, когда кушаем, наедаемся. Ии, ӄэйвэ. Ии, ӄэйвэ. Ынръам ӄытатԓыӈгыткы. Ӄытатԓыӈгыткы, ӄытатԓыӈгыткы пынԓёт текстэты. Ваԓёмтык? Ии. Ыттъыёԓкэн пынԓён. Миӈкыри ваԓьыт мургинэт гынниӈӈыттыԓьыт? Микынэ нытвынэн, миӈкыри ӄэгԓынан ваԓьыт мургинэт гынниӈӈыттыԓьыт? Ярик. Ныкынтэӄинэт ынкъам ныгъюԓӄинэт оравэтԓьат. Ии, ныкынтэӄинэт, ныгъюԓӄинэт оравэтԓьат. Ӄэйвэ ипэ. Ӄэйвэ ынӈин ваԓьыт. А? Ии. Ии. Ԓьэԓеӈкы-ым ытри ныръэӄинэт, ԓьэԓеӈкы? Ек кекалди. Ныръэӄинэт ԓьэԓеӈкы? Игыт. Ԓьэԓеӈкы ытри нымэмыԓёӄэнат, нунъэԓуӄинэт. Ии, ӄэйвэ, нымэмыԓёӄэнат, нунъэԓуӄинэт ԓьэԓеӈкы. Ӄэйвэ ипэ. Гырокы, микынэ ԓыги, ныръэӄинэт гырокы ынкъам гытгак? Ныръэӄинэт? А? Ӄитаӄун, Гена. Гырокы ынкъам гытгак нырыркоӄэнат. Ии, ӄэйвэ, нырыркоӄэнат, нырыркоӄэнат. Эԓек-ым ныръэӄинэт? А? Эԓек. Эԓек. Эԓек калди. Калди утка, ныръэӄинэт эԓек? Федя. Эԓек-ым ныръэвуӄинэт. А? Ныръэвуӄинэт. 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 Ии, ӄэйвэ. Ии. Ръэнутэт-ым рооԓӄыԓтэ гынникин моргынан? Ръэнутэт рооԓӄыԓтэ? Микынэ ԓыги, калди утка. Ангел кутке куа. Имыръэнут, маккамат, итгиԓгын, муԓԓымуԓ, песей, понты, тайник, семархен, ԓиӈԓиӈ. Ии, ӄэйвэ. Ръэнут ынӄэн муԓԓымуԓ? Микынэ ԓыги, муԓԓымуԓ ръэнут ынӄэн? Нытыԓеӄин мурыкчыку, гынникчыку. Кровь. Кровь. Муԓԓымуԓ ынӄэн кровь. Ӄэйвэ. Миӈкыри ваԓьын ԓьэԓеӈкы рыркатъоԓ? Микынэ нытвынэн, миӈкыри ваԓьын рыркатъоԓ? А? Рыркатъоԓ миӈкыри ваԓьын? Рыркатъоԓ миӈкыри ваԓьын? Генаӄай? Ԓьэԓеӈкы рыркатъоԓ пэчгомэты ваԓьын тэйӈэт. Ии, пэчгомэты, пэчгомэты это сытная, да, ӄэйвэ. Ии, вэԓынкыӄунэтури, татԓыӈгыткы пынԓёт мургинэт. Ӄитаӄун ӄыпаԓёмтэԓгыткы ынръам ӈотӄэн вай текст, гымнан тыратвыӈын. Ԓыгъоравэтԓьамэԓ ынкъам танӈымэԓ тыратвыӈын. Ӄыпаԓёмтэԓгыткы. Тэԓенъеп ӄэтыӈӈок ивиниԓьэ ныйъоӄэн рыркэн рыԓынвын. Ынкъам ныӄэтвыӄинэт рыԓыт ваԓьыт ынкы рыркат. Рывэнӈыпԓыткук ныныгтамавӄэн рыԓын, иӈӄун рыркат нэмэ пэнинэк нырыԓгаԓынат. Эмкумъу ныԓгыӄин рыԓын, иӈӄун ӄонпы нытваркын мурык рыркатъоԓ, рооԓӄыԓ ымԓьаԓяӈэт оравэтԓьата, ыттъэ ынкъам риӄукэтэ. Ӄэԓюӄ эвыт арыркока рэгытъэнӈыт ымы оравэтԓьат, ымы риӄукэт, ярат ыттъыт рэӄупӄэнӈыт, рэӄивъенӈыт, ратъыԓыӈӈоӈыт магԓяԓьатма. С давних времён осенью морские охотники закалывали моржей прямо на лежбище. После разделки кровь, муԓԓымуԓ, о которой мы говорили, и кости собирали, чтобы не отпугнуть моржей и сохранить лежбище. Оберегали лежбище, чтобы всегда было мясо для людей, оравэтԓьэты, ыттъэты, для собак и рэӄокагты, для песцов. Без моржового мяса голодали и люди, и песцы, особенно собаки. Они худели, мёрзли в пути и заболевали. Ынӈин вай ваԓьын мургин тэйӈэт рыркатъоԓ. Ваԓёмтык? Ӄитаӄун ӄыкэтъогыткы, миӈкыри ваԓьын суффикс нэнаяаморэ, иӈӄун рытомгавык рооԓӄыԓтэ, тэкичгыт? Микынэ ԓыги, суффикс ӈан миӈкыри ваԓьын? А? Альбина? -Тъуԓ, -тъоԓ. Ии, ӄэйвэ, -тъуԓ, -тъоԓ, ӄытвыгыткы. -Тъуԓ, -тъоԓ. Ӄытвыгыткы тэкичгыт. Микэнэйлэн вунена суффикс. Ита. Ръэвтъуԓ. Ръэвтъуԓ. Ага. Ръэнут ынӄэн? Что это? Это моржовое мясо. Ӄэйвэ? Китовое. Китовое. Ии, ԓымӈэ. Рыркатъоԓ. Рыркатъоԓ. А это? Моржовое. Бога? Ӄоратъоԓ. Ӄэйвэ, ӄоратъоԓ. А это? Оленье мясо. Ии, Гена? Унъэԓытъуԓ. Унъэԓытъуԓ. А это? Лахтачье мясо. Лахтачье мясо. Мэмыԓытъуԓ. А? Мэмыԓытъуԓ. Ии, мэмыԓытъуԓ. Ынӄэн? Нерпичье мясо. Ԓымӈэ ӈанӄэн. Игорь? Пувръэӄытъуԓ. Пувръэӄытъуԓ. Ӄэй? Пувръэӄ. Ръэнут ынӄэн? Белужье. Белужье мясо. Ӄэй. Амын, вэԓынкыӄунэтури. Ии, рыркатъоԓ, мэмыԓытъуԓ, унъэԓытъуԓ, ръэвтъуԓ, пувръэӄытъуԓ. Мынтывынат. Рыркатъоԓ, мэмыԓытъуԓ, унъэԓытъуԓ, ръэвтъуԓ, пувръэӄытъуԓ. Ии, ӄэй. Ӄыԓьугыткы вай, ӄыԓьугыткы ӈотӄэнат. Ӄынтомгавгыткы вэтгавыт. Ԓыги ӄытчыркыныткы закон гармонии гласных. Ръэвтъуԓ. Рыркатъоԓ, кыкватъоԓ, пувръэӄытъуԓ, мэмыԓытъуԓ. Ии, ӄэйвэ, ии, тури-ым. Ии, ӄэйвэ. Кансам кат. Ии. Ынръам ӄутти ӈотӄэнат вэтгавыт. Ини. Ен, кайо. Да, ӄыԓьугыткы: тэкичгын ръэвин ынкъам рыркэн тэкичгын. Эмтэкичгын. Ръэвин. Авет нет, авет нет. Хин. Хин, хин. Кычемаԓгын. Нет. Да, внутренность. Да. Эмтэкичгын. Ръэвин, рыркэн. Мясо. Чистое мясо. И вот, чистое мясо. Ԓымӈэ рыркэн кымгыт. Кымгыт копаш. Кымгыт. Ӄырымэн. Ӈотӄэн вай ӈутку ӄытвыгын. Кымгыт. Кымгыт, так. Ӈутку. Сейчас, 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 сейчас. Авет, авет. Ии. Моржовый. Авет. Кымгыт-ым. Кайсеер, кайсеер, кайсеер. Кайсеер. Ӈотӄэнат, кайсеер. Ӄытвынат, кайсеер, Ярик. Кычемаԓгын, йигйиг, кэниӄ, понты, ԓинԓиӈ. Ръэнут кычемаԓгын? Микынэ ԓыги, ръэнут кычемаԓгын? Кычемаԓгын. А? Кычемаԓгын. А, почка. Почка. Кычемаԓгын. Йигйиг. Кишки. Кэниӄ. Желудок. А? Желудок. Понты. Печень. Печень. Ԓинԓиӈ. Сердце. Сердце. Ӄэй. Ӈанӄанат кэсеэр, кыквутэг. Кэсеэр. Ии. Эми копаԓгыт? Эми копаԓ? Виԓ, копаԓ, титов, виԓ, титов. Ии, виԓ, титов, да. А виԓ, эми копаԓ? О, ӄарым. Ии. Гена, ӄытвыгынат эми копаԓ. Вэԓкопаԓгын, торкопаԓгын, кым. Кым. Ынӄэн ӈан вэԓкопаԓгын, торкопаԓгын. Торкопаԓгын — свежий. Вэԓкопаԓгын — квашеный. Квашеный. Квашеный, ии. Это куптини укинэт, эт сиртэнкин мургин тэйӈэт. Ӄэйвэ. Ръэнутэт еп, что остались у нас? Кыйт, кыйт. Кыйт, да, кыйт. Свит, свит. Мат, камат. А виԓегыт? Микынэ ԓыги, кто знает, виԓегыт? Квашеные ласты. Квашеные ласты. Ласты. Виԓегыт. Ии, ӄэйвэ. Мэӈин айвэ ярачыко ӄамэтвагъэ? Микынэ айвэ рунинэт мургинэт тэйӈэт? Ик. Итгиԓгын. Итгиԓгын гынан ругъэн. Ии. Гынан? Итгиԓгын. Итгиԓгын. Ии. Микынэ ԓымӈэ? Гынан? Ӄоратъоԓ. Ӄоратъоԓ. Ии. Гынан? Имун. Имун гынан ругъэн айвэ. Нычачаӄэна? Нычачаӄэна. Ии, нычачаӄэна. Ынръам торгынан ӄытвыгыткы, миӈкыри нынтэнмавӄэнат рооԓӄыԓтэ. Гынан янот, Игорь. Свиткерек. Ии, свиткерек, ӄытвыгыткы. Нысимыс букинэт, кескер, вот ӄэнат. Нимԓытэӄинэт, нынпыӄэн кукэн. Вин ын ӄэнат этынма нынтэнмавӄэнат. Ԓинԓиӈ, йигит ынкъам йигит. Ии. Ԓымӈэ, Альбина, ръэнут? Нинэсӄинэт ыпачыкогты. Ԓымӈэ ыпатын кукунэт. Ник. Ии. Икай нычачаӄ. Ии, яккай нычачаӄ. Ԓымӈэ микынэ ръэнут нытвынэн рооԓӄыԓ? После Альбины. Мэӈин? Я. Ии. Рыркаегыт нуспиттыкынэт. Ныпатӄэнат, нычвиткуӄинэт ынкъам нынуӄинэт, нычачаӄэнат. Нычачаӄэнат. Ии, ӄэйвэ, ԓымӈэ? Ԓымӈэ урни мытынат, нынкыквавӄэнат. Нынуӄинэт, нынук кыԓгав. Икай, нычачаӄэнат. Яккай, нынкыквавӄэнат. Ии, нэмэ раракыԓгав нынуӄинэт, рамат. Рамат. Ии, раматкыԓгав. Ԓымӈэ микынэ ръэнут? Натисына яс, Гена. Кымгытгыпы нычвиӄин копаԓгытъоԓ, нынрамавӄэн пэӄуԓе. Нынуӄин рыхэкыԓкав, раёӈавԓкав. Ыннатаԓ нычачаӄэн. Ии, раёӈавԓкав. Вот ынӄэн вай юӈэв, вот, копаԓ рээн нынук нычачаӄэн. Ии. Ии, ӄэйвэ. Ԓымӈэ микынэ ръэнут нытвынэн канган? Федя, ии. Рыркак нытваӄэн рооԓӄыԓтэ: копаԓгын, кэсеэрыт, мытӄымыт, эрэт. Ии, авэ, ии, ӄэйвэ. Ԓымӈэ микынэ ръэнут? Кэсеэрыт канган, гынан ратвыӈынат. Кэсеэрыт, ынӄэн ԓинԓиӈ, понты, кээмик, кчимаԓгын. Ӄэйвэ? Нычачаӄэн. Нычачаӄэн. Ԓымӈэ микынэ ръэнут? Уйӈэ? Атес. Ренат. А, Ренат, мытын тыва. Чама рыркэн мытӄымыт нычачаӄэн. Рырыттыԓгав, роныԓгав. Ии, рырыттыԓгав, роныԓгав. Ии, рыркэн мытӄымыт нычачаӄэн. Ии, ӄэйвэ. Ԓымӈэ мэӈин? Уйӈэ. Ии, аман вэԓынкыӄун тури. Рапэт тыԓгэраӄамэтваӈӈо, рапэт гымнинэт ӄынут слюни. Ынкъам китаӄун урок классет, вот, мутку варкыт ӈинӄэгти, ԓымӈэ вут ӈинӄэй. Энмэч нэпкэԓ эуеп вама нымгоӄэн ивиник. Канбенгин мургин Ярослав. Ярослав. Нан ӄыпаԓёмтэԓгыткы Ярославнин тэммэԓ. Гымнин эпы Рахтыдагин, таннэмэԓ Рахтыдагин Олег Владимирович. Гым Ярослав Семыкин. Эпэнэ гым еп ӈинӄэю инэныгъюԓетгъи аӈӄагынникӈыттык. Ӈыттык. Эмнуӈгынниӈӈыттык. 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 Ии, ӄэйвэ. Чама инэнчичек гиивтэԓек аӈӄак, эмнуӈкы. Ии, ка. Ымыԓьо гынникыт ныниквичивӄинэт. Гымнин чакэттомгын Алисаӄай, ынан нинэнвэкӄинэт гынникыт. Ии. Ныԓгинычачаӄэнат, ии. Янот нычвиткуӄинэт, ынӄо ныйымэӄэнат. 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 Ии. Ии, кыкватык яккай. Ымы нинэтэйкымури кыкватъоԓтэ. Вэԓынкыӄунэтури. Энапаԓём Энапаԓёмтэԓтык. Энапаԓёмтэԓтык. Ытръэч. Ӄэйвэ, амын, ытръэч. Ии. Ынръам тымӈэ мурык кэԓиткуркын мытԓыӈӄав классык ӈинӄэй. Ынӄэн ӈинӄэй энмэч ынанчиӄай нэнапатӄэн чвиткэр, ынӄун ӄыгитэтык. Иӈӄун ыпатык чвиткэръэт, ваԓьыԓӄыԓ рыркатъоԓ, ии. Нычимычвиткуӄин. Мэт. Авэ, ынӄун нинэчвиткуӄин ынанчиӄай. Ии. Нычвиткуӄин ымы ръэнут. Ии. Нинэчвиткуӄин ӈинӄэй. Чвиткупԓыткук-ым нынэԓгыӄинэт кукэчыку яаёԓӄыԓ ръэнутэӄэй. Ласт, ии, вай ӈотӄэн ласт ӈутку. Нимԓыттъыӄинэт, нысолятӄэнат ынкъам нынпыӄинэт пэнъёԓгык этыттагнэты. Этытыӈӈок нынэԓгыӄинэт ръэнутэт, ӄуӄуӈэт. Ынӄун вай ӄуӄуӈэт ӈотӄэнат. Чвиткэръэт итытгъэт. Ӄытаӈӄамэтватык нымэԓьэв. Юӈэв, ӈотӄэн вай юӈэв, нынӈэӄин ӈотӄэн. Энмэч. Хинуэриукын. Ытръэч. Ваԓёмтык? Ии. Китаӄун ӄыӄутгытык, ӈотӄэн эн микынэтԓы. Кукэӈы. Ӄыӄутгытык. Кукэӈы. Китаӄун торкалтык кукэӈы. Нек калтыни сэн. Китаӄун ӄыгитэтык. Приготовьте свитки. Вот тут слова положить. Капельки, ръэнутэт ёёԓӄыԓтэ кукэчыку. Что надо положить, чтоб свитки эти сварить? Вай. Кой. Кишки. Надо ложить. Кай, кай. Авэн, что ли? Всё. Авэн, и что? Всё. Вы не ошибитесь. Ну всё. Ӄэйвэ. Так. Авэн. Так. Китаӄун, Алина, ӄыкаԓевэтгавынат, ръэнут гынан кукэчыку ёнат. А? Ӄуӄуӈэт. Авэн. Авэн. Июит. Соль. Соль. Ръэнут ԓёӈёта? Ии, а почему? А что тут? Ии. Китовая кожа. Ии, ӄэйвэ. Амын, молодцы. Торгынан, Альбина, ръэнутэт ёнат кукэчыку? Ӄуӄуӈэт. Ӄэйвэ. Июит. Июит. Мытӄымыт. Мытӄымыт. Соль. Соль. Ръэнутэт ԓёӈёта? Авэн. Ии, ишхы. Ӄэйвэ. Авэн. Авэн. Ръэнут? Моржовое мясо. Тоже надо положить. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Кыней. Кыней. Мэӈин тэӈувигъи, кто лучше сварил? Мы. Мы. Вэԓынкыӄун. Игыт урок, а тема моргынан мыткаса ан. Тема миӈкыри ваԓьын? Мургин. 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 Тэйӈэт. Тэйӈэт. Мургин. Тэйӈэт. Мургин. Ръэнут торгынан урокык ренунгык, ръэнутэт ренунгык урокык шыкко. Суи. Суи. Рыттъыт. Рыттъыт. Тымӈэ. Кау. Ии. Кыкватъоԓ. Тымӈэ ръэнут. Рыммат каль юал, тайм. Ӈотӄэн сымнер эн анакун. Авын. Рыркат. Ӈотӄэн мыт эт рыркат. Ръэнут ӈотӄэн вай эн? Вот. Рымал. Вот и рымал тем тайкыё. Вытрэԓӄырэԓ. Кыкватъоԓ. Вытрэԓӄырэԓ. Вытрэԓӄырэԓ. И урок пԓыткугъи. Ръэнут? Ии. Ӄэйвэ. Нычачаӄэн мургин тэйӈэт. Ии. Кыкватъоԓ. Ии, нычачаӄэн. Ии, нычачаӄэн. Вэԓынкыӄунэтури. Нымигчирэттури, авын. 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 Калит вамк. Ӄэйвэ. Ребята, ну, мне очень понравился урок, и тема была очень интересная. Вы хорошо поработали, и отрадно, что у вас есть контакт, ваш и педагог. Видно её опыт, её умение преподать правильно урок. Вот. Ну и вы хорошо произносили звуки, хорошо произносили слова, хорошо читали. Но у меня к вам большая просьба, я ко всем обращаюсь с просьбой. Вот на этом не ограничивайтесь. Чукотский язык — ваш родной язык, и вы должны его знать как русский язык. Поэтому не только слова, не только отдельные предложения, но постарайтесь всё-таки как-то общаться между собой на родном языке. У нас очень красивый язык, все об этом говорят. Я, например, его очень люблю, этот язык. И вы должны тоже его любить. Это ваш родной язык. Это язык ваших родителей, ваших дедушек, бабушек, прабабушек, всех ваших предков. Если б не было их, не было бы языка и не было бы нас. Мы сохранились, потому что живой язык. И давайте сохраним его долго, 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 до самого скончания света. Удачи вам. Спасибо, Ирина Николаевна. Гым. Я с посёлка Лорино, сам занимаюсь баскетболом. Также хочу поблагодарить, ну, мою учительницу, нашу учительницу чукотского языка. Спасибо за ваше трудолюбие, за то, что вы нас готовите так всегда. И спасибо за вот это всё. Гым Федяйгым. Я живу в селе Лорино. Пока занимаюсь только уроками. Тоже хотел бы поблагодарить Ирину Николаевну за то, что она всё это организовала, помогала нам учить чукотский язык. В будущем я буду археологом. Хочется находить древние артефакты, оставленные чукчами на Чукотке. Всё. Гым Максимилиан. Я живу в посёлке Лорино. И занимаюсь спортом. Хочу поблагодарить любимую учительницу Ирину Николаевну за этот урок, за то, что она нас готовила к этому. В будущем хочу стать биологом. Гым Генайгым. Я занимаюсь промыслом морского зверя. Хочу в будущем быть морзверобоем. Хочу сказать большое спасибо учительнице Ирине Николаевне, что всегда нас учит, готовит, продолжает нашу традицию. И мне понравился этот урок. Гым Альбинайгым. Я живу в селе Лорино, занимаюсь учёбой. Хочу поблагодарить Ирину Николаевну. Спасибо огромное. То, что учите нас родному языку, не подлагая рук. Гым Таняйгым. Я занимаюсь спортом. В будущем хочу стать репортёром, делать передачи на чукотском языке. И хочу поблагодарить учительницу Ирину Николаевну за то, что помогает, учит нас чукотскому языку. Гым Богданигым. Занимаюсь собаками. В будущем хочу стать охотником. Спасибо большое Ирине Николаевне, что учит чукотскому языку. Гым Аминайгым. Живу в селе Лорино. Когда вырасту, хочу работать воспитателем. Занимаюсь учёбой. Хорошистка. Хочу поблагодарить Ирину Николаевну за трудолюбие, то, что она нас готовила. Всё. Гым Настяйгым. Учусь в 8 классе, с Лорино. В будущем хочу быть учительницей чукотского языка. Хочу сказать спасибо учительнице Ирине Николаевне за то, что она нас учила. Гым Ринатигым. В будущем хочу стать охотником. Я занимаюсь спортом сейчас. Ещё раз спасибо вашей учительнице. Гым Ярославигым. Родился в селе Лаврентия, живу в Лорино. Занимаюсь, ну, с дедом, езжу на рыбалку, на охоту. И дед, ну, учит меня ориентироваться в тундре и в море. Хочу сказать спасибо большое Ирине Николаевне за то, что она учит, помогает. И спасибо большое. Гым Игорьигым. Я живу в селе Лорино. Хочу поблагодарить Ирину Николаевну за то, что сколько лет она уже учит детей чукотскому языку и продолжает учить. И ещё хочу сказать спасибо за этот урок, который она провела. Я хочу детей поблагодарить, что они старались, желание у них было большое участвовать в этом не эксперименте, а мероприятии, да, в целях сохранения нашего родного чукотского языка. Вот. Дети, они стараются, всегда посещают уроки чукотского языка, не прогуливают, как это иногда бывает в некоторых школах. Все дети из хороших семей, где соблюдаются традиции наши, охота, рыбалка, обычаи они свои знают, нашего народа обычаи, я имею в виду, соблюдают их обязательно. Вот. И они хоть и скромные, но они много умеют уже. Мы с ними не будем голодать. Они умеют добывать, обрабатывать, девочки даже умеют уже всё, что добывают они. Единственное, что они не шьют. Ну, мало кто шьёт. Научатся. Да, ну, научатся. Жизнь заставит, как говорится. Я заставлю. Благодарю Михаила Антоновича и оператора Александра, что они нам внимание уделили, наше село. Кстати, самое большое село в нашем районе, национальное село. Славится наше село охотниками. Я желаю всем детям закончить нашу школу, поступить, куда им хочется, и вернуться на Чукотку и приносить пользу нашему селу.